Gjisele no fâs il lat. Golaine E cumò ti conti jo. Scrit e disegnât par cure dai frutins de scuele de infanzie di Maian, voltât par furlan par cure di Cristian Romanini. Il libri lu cjatais li de biblioteche de Societât Filologjiche Furlane. Inte colonie di Aristit, dutis lis vacjis a fasin il lat. Violute e fâs il lat. Rosine e fâs il lat. Turchine e fâs il lat. Blancjute e fâs il lat. Gjisele no. Filip, dimi, cemût si fasial il lat? No lu sai, Gjisele. Jo o soi un purcitut. Il lat no lu ai mai fat. Domandilu a mame Brigjide. Mandi, Brigjide, cemût si fasial il lat? Mè! Biele! Jo o fâs lis jerometis tra lis rosis. Prove ancje tu. Mè! Gjisele e prove, e torne a provâ, ma il lat nol ven. Lu domande a mame Rosite. Jo o salti e o cor dut il dì. Prove ancje tu. Gjisele e salte, e torne a saltâ, e cor, e torne a cori, ma il lat nol ven. E va alore di mame Emilie. Bu, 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 bundì, ninine. Ce vuelistu? O vuei fâ il lat, ma no soi buine. Cemût si fasial? Jo o cjanti di gnot ae lune e aes stelis. Prove ancje tu. Gjisele e cjante. E cjante e torne a cjantâ, ma il lat nol ven. Nol reste che domandâlu a mame Alice. Ninine, sêstu avilide? Ce isal? No sai fâ il lat. Salacor, tu sâstu cemût che si fâs? A mi mi plâs torzeonâ sù pai cuvierts cuant che al ven scûr. Prove ancje tu. Gjisele e cjamine e torne a cjaminâ, ma il lat nol ven. Ce fâstu lassù sui cuvierts, Gjisele? Sêstu voltade di cjâf? No, Bubu. O soi dome daûr a provâ a fâ il lat. Il lat? Lassù, sui cuvierts? No si fâs cussì. Tu sâstu alore cemût che si fâs? Oh, no. Jo o soi un taur. No fâs il lat. Domandilu a none Tilde. Jê lu sa. None Tilde, sâstu dîmi parcè che lis altris vacjis a fasin il lat e jo no? Cjare Gjisele, i vûl pazience. Tu tu sês dome une vacjute piçinine. Lis vacjutis piçininis no fasin il lat. Tu cressarâs, tu deventarâs mame e tant che dutis lis mamis, ancje tu tu fasarâs il lat. Inte colonie di Aristit, dutis lis vacjis a fasin il lat. Violute e fâs il lat, Rosine e fâs il lat, Turchine e fâs il lat, Blancjute e fâs il lat, mame Gjisele e fâs il lat.